Diggo waama, diggoona betote oogeessinaawona shuchet Kafi Televizhiine dabbechinaawot. Waama diggoona made kaame baaroch shaggitote. Hanach Kafi Televizhiinoche qannit hanenon yechaa giddeton. Hanenon giddebeettoshina tookkiya gemmo ta Antenaf Qartaane, ciroch beddaha tookkiya gibon. Tsaloote Hamus hallit doono ashi bushoch qelle yittiyon bi dojjit decone getonano yibbaat Itophiya Ortodokse Tawaahide gibene niheeno biritonem. Tsaloote Hamus woye baate mayi shafro Itophiya Ortodokse baare kexona gawaatebeeto tunemona Kafi Hagere Sibketo Bongi Debre Selam Yaafet Mikael Katedralocha gawaatet shafron no shunaye Tsiyon Taaddel qannayitan, dabbi wottebon. Tophphiye Ortodokse Tawaahide baare kexi made kaame baaroye ikke shabaattoch beet decina'on himaamaate shabaatto iya, oogihan himaamaate shabaattoch shalligeem decina'oche hanachi deco coroote aamesho, baate macho, Addis Kidaane decona uure deco getteya ceekkaan Tophphiye Ortodokse Tawaahide baare kechi Kafi Hagere Sibkete Bongi Debre Selam Qiddus Mikaa'el baare kexoch gibene niheeno tunet Qeesis Yaared Taaffesi coroote Addaamo Iyesuus Kiristoosi ashi bushoch gallaamittinon bi bekkitone itonem. Hanachi aamesho woy Addaamo tiijjanomona, tiijjoochena coroote Addaamo gette hanachicho. Coroote Addaamo bi gette totta, ta Nugusho Iyesuus Kiristoosi biin kaqqemmino, biin kaqqem asheno, biin yeshoye aaf bi corootit decone getone. Ebina timo tune ina hin hanachi Addaamo woyim aamesho, coroote aamesho gettete. Iyesuus Kiristoosi bi qelloon yittiyona deqqe mezaamurtina'ochi baaton bi mayon malletechi, ebiyo ashi bushoch biinna biinna echiyeemmoch, oogiyeemmona shuuneemmoch dojjimmone itonem. Ebin timo tunoona barbare Kiristoos shuunes shuuneen obeete te geton. Ebiche no tijjimmona Iyesuus Kiristoosi hanachi bi meenon bi damoon nooch bi masarratit qano. Bi meenon bi damoon nooch bi immit qano. Ebi decona nooch masarratite. Bi meenon no maaga noodemmo tunon, bi damon oyiga noodemmo tunon bi dojjito tagbaarona bi bekkit qanone geton. Daakkona wotta bi doyechino tuneti bi dabbi beeti 12 hawaariyateno ochi baatoni aro dechi tune ina boonesh baaton bi machito. Machi ina wotta moone titinnon nooch bi tamarkito. No nonna nonna no degiyeemmoch, nonna nonna no oogiyeemmoch oogittinon degiyon nooch bi dojjit ooge decone geton. Eb bi qellon yittiyona wochiyoch kaamemmo tunet gibene dojjo ashi busho ubba deci deci shuraro tuniyo qaammo tunon shalligichitonem. Illa ebin timo tunoona baare kexona hanachi shuunem shayfreno'on no cinnemmona, illa mimenaneno boonesh baato macheehete. Ebin wotta Yesuus Kiristoos nooch bi dojjitone. Aro machi bi dojjit hinnoona baare kechi qeesheenoo, phaaphaasaateenoo, paatraarikeenoo deshi tune ina mimenaanochi baaton boone kishoona macheete. Ebin wotta bekkiito Iyesuus Kiristoosne. Bi gommon, bi kaatton dabbi hamo no qaabi beet qoodoch, ebich hanach ebi shafro baare kechi daqqona shuunehe ibeet moone beeto. Gibene dojjechina'o gibene dojjon dabbechina'osh dojjona, no showechi dicona diggittino shuuno quyehe itonem. No aafoch waabeeto made kaame baaro tunemon coome goorosh beet eche shafron dabbiyo qaammo tunono arichitonem. Lahina acha uche qemdaggoch wodde gaawe kittinne shafreno shuuneteet. Kittinne macceno ubba coomona, shagidona gooron beshitete. Ebotta yeero ane gaawe aafo no danem kaattone. Ebin wotta baaron oogimmona eb shafron gamichona tuno no qaaye. Baaron no oogimmona no ket kexoch beet, no ket kexona, no kexon hiccin tuniyanomon qechi ina shaacetoch manjona, shachewetoch uchona, wotta irtetoch, aqqetoch tajjona, eb gaawe shafron shuunona baaron oogiyo no qaawe. Amocha no get gaata, Yesuus Kiristoos nooch bi dojjit dojjoche no tiyemmona, Yesuus noochati giishe no oogite. Dihit noon tiijjite, shapit no ceechite, tiishet noon xagganite. Ebotta Yesuus Kiristoos nooch bi qocciti ooge shuuno koniyona nooch qocaache gete. Ebich no Iyesuus Kiristoosin dabbaabeeti kittinnono eb gaawe shafron oogiyona hin baaron oogiyo no qaawihe ibeet shalligoone nooch beeto. Yeshetanona Tselote Hamus kittinne gibene dabbechina'o doono Iyesus Kiristoos wane boono doyit qelle yittiyoona wocheyon barena'och gabatona bekkiyo qaawihe gettetem. Tophiye Katolike baare kexona Jimmi Bongi Hagere Sibketo Wushwushna bi kitamtoch danebeet baare kexna'ocha gibene niheno Abba Taaddele Piyoos Tselote Hamusin beqqimona biriyon immitone. Hano Saamu'el qoccitichone. Tophiye Katolike baare kexina Tselote Hamuso barbare gibene shafireena'on dojjeena'on dabbona shalligaa heche betotunone no aadoch qoyiton immit Tophiye Katolike baare kechi Jimmi Bongi hagare sibkete Wushushna bi kitamte baare kechi addechino Abba Taaddele Piyoos biritom. Shannoche yammari Qidaamo beddahana, no doono Yesus biqitoche bitimo beddahana mulle yeshoche turgumo bete getone. Aroche timon hana no bet qanoche no ti monoche hanachoche Qiddus Xalle Aamisho gettehe woynim Corote Aamisho gettehe getone. Ebichoche halle bet moyo amoche tiyenan Corote Aamisho geta gette beto gette gata. No doono Yesus Kiristoos oche Getesemane gette bexa'och arochoche bi xalaten kisho bi giyam betenoche woddo coroti betona goyinne guttine ina, echi coroti bi damo wamo beddahanaye. Echi bi coroti beto bannasho tintuniya'a. Aroche wotta bi dabbechinoche kubbe coroti bote bi gettetoche tiya'anoche, ebi Corote Aamishone getone. Ebichi nabona Katolike baare kexiyoche ebiche tiya'a. Ikke keejaw demoyon yeshiya'anoche anahan. Ikkino Qiddus Qurbano no kashe maayo tunetonoche hallet goorone getone. Ebich aafi wonne Isra'eele mo barehoch abchi inoche, Isra'eele Gibtso bono kimmiyoba, Sina bareho bechinoche, abchi shimaje kindi manno gette beton, xaq ocheno caco abchi kichi, manji uchi bi momonoche, hin ageton no betno. Wotta hin ageton no kimma damba no yero no shagga hana, Qiddus Qurbanoche, no daggoche, tamenon, tadamo, mammo uchimo, bulla be kashobe biyo taana tawo binna ibimmo mo aro minoche non daggo be oogiya kabbarihon. Decoom no doono Yesus Kiristoos ashi bushoch ariqqeyona wocheyon bi bekkit barit decone itonam. Kineto qeesitino. Qeesona Qiddus Qurbanona gutto bariyo hakkache. Ebichoche Qiddus Qurbano bete geto, qeeso bete kineto. Ebich wotta hallet qano, ebinoche shalligiyon. Arello dabbi an wotta Qiddus Zayito gettehe, biye huutecho, asho biye gata huute beto bete, kittinno no tiyoba huute beto bete, qeesiyoba huute beto bete, phaaphaasiyoba huute beto bete. Ebi mulle moy aatane Corote Aamisho, Aamishe qanon, hanacha bonoche barake beto. Ebabchena phaaphaso bi kahinatenon, bi maccenon, ikkochinoche, coare lo corote beto, qeeso wotta bi mahallonoche, bi wogo qaaronoche, wochinon addasi beti goorone getone. Ebin toka yeshiya'anoche baariyone getone. Arello wotta yeshiya'anoche no Yesus Kiristoos taato tunechinni, oogo tunech, hallito tunechinni, yit gishe in ana, bi dabbechino baaton bi machimma monoche, tetinne malleto, ariqqe malleto. Ebichoche no galagala beto, no dego imma bet botoch mulonoche. Yit tetinnona ariqqe manfesona. Ariqqe manfeso no galagali emmoch, no tunemmoch, gibene dabbechina'o ebi decon bono shalligimmona, gibene dojjomona, kamittinona, dege yiphena'on kuphi minnona tuno qaawi hegetonon tijitonam. No Katolike baare keto doyetoche noche. Mulle bi qumsinochena coomo madegufo yammaretoche ti igetena maccochoche bono shibbeton, poston qannay bono gettemmoch. Woye tunet saaxino qannito bete aroch bono shigeddemmoch. Echinoche, echi bete bete gommade, kam hin himamate samuno shaggimmonoche, malakkatim ashena'o. Kom goyim komiteena'o, i saaxino no, i posto no, galli inoche, ciinni haddi idane inoche, bono bet aqimomo ciinni ina, macarisho bulla girechech girecho kone inoche, qidimiyo huneto beqqi ina, aromi huneto no ciinni ina, dego bono met mo bete, bono hakkiyo mono. Echinne mo bete geton. Abba Taaddel daakkona ubbe kittinne gibene dabbechina'och waama shaggitotem galla miqaate wochoon beshitonem. Yeri diggona salamona hin himamate somonot bechit Yeri wotta iiwona diggona tinsa'e baaroch no bulli kittinnoch shakki be aanoche qollo. Baare goore woxxoon iiqqoon diganoch gadditona qoophi shafiroon quyetinoona tuno qaawi heegatona no aadoch qoyitoon gogiit kuxina'o biritetam. Qoyite immechina'o asho bi kexochoommonani bi giyochoommon tunone im shalligoon dabbo qaawummo tunoono boyiteete. Haanoo Taaddese Wolde Sanbatchunum. Waama nati natooch shakkiitote, Kafecho. Ekeno qocon bekkiibot. Nati baaro waammona xiboona shunechoona katinona wohoche ikkotona qeeciinona baare qoco doyetone. Baaroon qeecona baarooch hagetona qaawiyan woxxooch gimo woddeena oowana bekkeebeet miiximmi doyone. Haduri madekaame baaroon nabootinona noyibbaatiti bongina bikitamte beechina'o ashoobi kexoommonani bi giyoochommona tunoyich iiqqoyi dambe woxxooch gimo qaawiyaano tunono shalligichiteete. No beemmo no kexoni, no hakkonani. No hakkon no bee gaata, no kexon no bee gaata yaach irisoo dani yaache. And wotta no aqimee no ume damba no besha gaata wodda irisoone woyemmo. Emin taach iiqqi ibarewo no iiqqoono. Taachi ciinniqqi baaroon no beshii gaata bulli mooyo emiroo tunemmone. Ebi dambata no gaata gub nooch irisoo bi deebemmoch deebaachemmoch and gibenare no iiqqoona no ibaarii gaata gaawatona immi shalligoon taach beedo. Baaroon no qaawaa beeto no aaqimoommo no kexo immitoommonani, ashi aaqimoommona ciinna ano. Baaro baaro hakkaachon, asho gaawe bago aabbe shaashe humin, aabbe humin bi keme gaatena nooch no kexo immitoommon ikke bagon awudda kema'ano, keejja awudda kema'ano aroona baaro hakkiyon. Halla nooch aalle gaata no kexooch ikke baakko bee gaatena aroon shuuna ma'aano. Baaro baaro hakkiyon no kexo immitoommonani no bare asho ebi ekele eechite ta giyo ebin hallite ebin hallihe geton hakkaachon. No iiqqoommona baarooch kechi ashoona ihatiyona yamoona shuraaro qaawimo tono boyeteeta. Indeenaa beena'o, ebich gaawchi shalligee qayone. Yamon yeshaanon shuune shuuno, yamon yeshaanon baarooch woxxee kicho. Ebiyo shalligaanon aaf shuunee beeti doyeti mooyo tune, and bedda asheena'on miixii beeti mooyo tuneti qoodooch ebi mooyo shaddeya beddiye. No maccooche ta boyeemmo yamiboniye. No woxxo kichaane beetooche yamo yamibone. Baaro baaraane beetooche yamo yamibone. No iiqqoy iramba hammaayone immi wochoone ta beshiyemmo. Yamo asho gettii beeto doye shuunoona masire kechi shuunoonane hini beeto. Halla koniyoona bi beemmon yamo yechi ina yaache baarooch ta gaachemmo ebine, ebina hammemmi taane, ebi gijjeen ebich, ebi gijjeen ebicha kotii gaata baaroon baariyo bare shuunono and zemenaawineto wey teknoloji hammii beeti shuunooch asho gibote geta gibeetoch ebi yamo kichaanon baayikkii ham gaata ando diji gettem yama aalli shuuno kichaanone immi shalligo taa beete. Shallige immechina'o daakkona, no iiqqoommona, no baarimmona, amaallena'on echoona shoodiyona tuno qaawihe no iteeta. Iiqqoo shappitina'ochi no haymaanotoommona, amoona aalle girechina'ochi taach beetooche, ta hana ta shuunetoocheena aalle gaatena kaashe gijjo inkuwan ebine getiye ta immemmo aallemmo gaatenonna ta maayemmooche qoodi ishaacetooch maanjo, shachewetooch ucho, taach yeeri aafooche no xiqimo maati biyo taach tsadiqo ta immemmone geton gabiyo. Taato yeeri ameye neech beetooche aaqimo shappitooch, shaacatooch, shachawatooch neech beetooche dukka beeye. Bonnannoni haaniho gishaalleech iiqqo aallooch gaaddooche shiichi boono kexooche bi giijji. Ando eboomon nooch beetooche, nooch aqmo shappooch no immi gaata yeeriyo nooch daakki daakki immemmone. Echeere no safaro beeton, no giyo beeton ciinnire aqmo aallon no deggi gaata, taato yeeri no deggemmone. Emmi ebi mooyo aallaqqini and zemenooch gonda mooyo waato. Noonna noonna echo no qayone. Yeeri tizazo no waayo qayone. Ebi yeeri getti tizazo waayere no shiishoon tookki no beemmon yeeri imme. Emmi koiton taimat. Shalligee immechina'o ciirocha boono shuunnitina'ona kechi asho ubbich waa maariggoona shaggitone. Gallame qaate wochoonoo beshiitete. Bulli Itophiyee maccoocha. Taatoo Yeeri salaamoona, madeekaamee baarooch, no taatoo noochaa kaqqat. Baaroone, ebin noo shakkiti Yeeri gallatebe, bulli gallaame baarooch nabe, immoon ta wochaas. Ebich taa shakkiti Yeerich galleto beda. Biin gatto. Baaro, no hizboon, no Itophiyen Yeeri salaamoon imba. Yeeri no bulli hizboon, no shiin boongiyo tuneba, aabi beetoonona, salaamo tuneba, salaamo nooch tuneba, immi anona. Oogicha galleto, ta gallete immoo, hini ebit ta asabat, asabi ita Deeviid ittoshin oogicha amasaganiyo. Yeeri no bullinoonna, waa beeti gonde woroon, waa beeti xoorinetoon, no showoon salaamo tuniye. No showoon, waa beeti no mirccoon salaamoona bi saakkayesh. No showoon salaamo bi tuneemmon, waa beeti xoorinetoon salaamoona no bi besheemmoch. Mule Kafi maccooch beshii ho taronooch. Waamma nati natooch shakkiitoote. Kafecho. Tophiye moceree dukkoona, koorideroona, aachi gaxee umiyoon kupphiyoona, ayere hinne shaddeyoon wushoona bi geddaa beeti qiiccoona, Afrike showeena'och shaahaaniyoon tunaa beetane getoona Tophiye haybe wushiye shuune yaabe komishino biriten. Ariishirtinee Afrike haybe wushiye injo bi qelle hakkooch iibaariyoo immi shimboona, Addis Abebi katemoocha giite. Tophiye haanee gaacooche daaneto haanoon Saamu'eel Qoccito giddeemmunane. Shaashaa ixxi haybe wushee naaye showeena'ona baare gattee shuunechina'o qoode beeti ebi injo Afrike showeena'o daggooch ikkittinoona iibaariyoon halloona showe kuchi haybe wushiyoona faayinaanse iiqqoon diciyooch koonjitone. Tophiye haybe wushiye komishine komishinereeno Ambasadder Doktor Shifarraw Teklemariam Afrike showeena'o boono iiqqoona maayi bushaarittinoon xiishiyoona googe daachittinooch boono iibaariyemmi gooroonetone. Afrikooch haybe iiqqo showe kuchi maayi bushaarittine xiishiyee mooyon daachechoo tuniyooch qiiccoon geddi beeteyichi koceti haybe wushee shuunoon kupphiyooch shuuno qaawihe getonoo biriitone. Afrike ikkittine ajende 2063 yoona noqqataa beeti Afrikeen kociyooch showeena'ochi politike ikkittinoona kuxiyaane faayinaanse shaafiroon kupphiyo qaawiimmo tunoonoo komishinereeno tiijitone. Tophiyooch ayere hinne shaddeyoon tachooch gabaa Gujjeraano Doktor Abiy Ahmedna ajendo kotteto tunoon tiijit Ambasadder Doktor Shifari kupphe gore koceena'on halloona gattoona bekke betirteena'on kettiyooch hakkiimm iiqqo halleteyitone. Oogeti Tophiye hiddaase gabo, moceree dukko, bobbo apiremado andire giidoona shaahi initiative na'o ayere hinne shaddeyoon tachoon daakka maayi bushaarittinoon xiishiyoona bekke beeti daachoo koberee beete getonoo malletetone. Tophiye ayere hinne shaddeyoon megoona, maayi bushaarittinoon xiishiyoona haybe wushiyoona Afrikooyi daakkoona aageetooch shaahaaniyoon tunetane tone. Tophiye mocere umiyoona ayere hinne shaddeyoona miixiyaane ikonoomin gofiyoona bi bekkiit ikkittino injoon ibbiyooch bi kaachemmooch tuniite getonoo komishinereeno malletetone. Afrike haybe wushee injo Tophiye ashinne degoon bi qelloona gofiyoona maayi bushaarittinoon xiishi qanna bi koberiiti daacheena'on baare showeena'och bi bekkiyemm xooboo tunoonoo xiishiitone. Tophiye gattoon daachechoo tuniyooch bi geddaa beeti qiicco maayi bushaarittinoon xiishiyoon daakka barbare degeena'on kupphiyooch hakkiimmone tone. Addis Abebi katemoon daakka barbare kitaamitina'och gofee beeti koorideriyoomee shuuneena'o ayere hinne shaddeyoona hayboon wushiye qanna Afrikooch shaahaaniyo tuneti gaawaateena'one getonoo Tophiye haybe wushiye komishine komishinereeno Ambasadder Doktor Shifarraw Teklemariamin biriitone. Oogetina'o naa shucceti Kafi Televizhiine dabbechina'o, tanaachichi Kafi Televizhiinooche qannitaanina'o ittosh dabbii bee yaagitina'on shaayeetim. Haaneena'on giddaa bee ittoshna tookki yago geddetota Antenef Qartaane echeno aade qannayenoona tookki gallaam yago diggo diggee baarooti nabo.